Shvngbe kaq svng pàmvrá, deni talun shìlvm Gvray mòngkà taq nø Yohan lèga 5 tut 31 siq kèní 47 siq høq íe. Ngà nø ngà dvpvt shvkse wv́ngshø̀ng we í nìnø ngà shvkse nø mvdìng wá vshú nø dvgá tiq gǿ èv́la nge. Ang ngà dvpvt shvkse wáshì lòng gø dìng we ngàí shá ngòe. Namaqí Yohan svng røt dèzv́r bǿshà ke ang gø dìng lòng dvpvt shvkse wáshì bǿì. Iwe ngà yadø wvng we nø rvgaq tø̀m vsvng í ngà dvpvt shvkse wá vrà rvt wvng we mø̀í. Namaq gønshaq chutchv́ng lúnlv́m dvpvt lè ngàí shvnò we íe. Yohan nø gá we svmi gwìng tiq lòng dø í nø namaq gø ang gá lòng taq tiqchv̀mcè dèbù bǿshà. Iwe Yohaní shvkse wàò lòng mvdv̀m té rìng we shvkse kà nø ngà yv́ng v̄le. Wá dvdv́nglv́m Vpèí ngà svng èzøng we bv̀nlì nvng ngàí wàngò bv̀nlì rì ngà nø Vpèí dèzv́r daq ngà pè ǿngà we svng shvkse èwv́ngà nge. Ngà svng dèzv́r daq ngà pè Vpè gø ngà dvpvt shvkse wáshì bǿì. Ang kà svng namaqí kàdvgvp gø mètá dánøng. Ang mø̀rshø̀m svng gø mèyv̀ng dv́rnøng. Ang mòngkà gø namaq nøt vdòng mèrínøng rvtnø angí dèzv́r daq ngà pè svng gø namaq mèkv́mnøng. Namaqí dvciq lvpat gønshaq nø shànshér kàru vdòng taq v̄le èlv́nnøng nø welòng svng nàjángnønge. Iwe shànshér kàru welòng nø ngà dang shvkse wáshì we wa íe. Dvciq lvpat gønshaq lúnlv́m dvpvt namaq nø ngà yv́ng svng dí mètánøng. Ngàí nø vsvngí dvgùng èzøngvt we svng lá ngò we mø̀í. Iwe Gvray shóngnøt nø namaq nøt taq màvl we ngàí shá ngòe. Ngà nø Vpè bø̀ng kèní dø̀ng daq ngà we namaqí ngà svng mènàtoshà. Dvgá tiq gǿ nø ang vdè bø̀ng kèní dì rà nìnø ang svng nø namaqí nàto lóngnønge. Namaq nø tà svng dvgùng èzíkénøng lòng svng wa èlánøng nø ngà tiq gǿ wa vl pè Gvrayí zì ra we dvgùng svng nø mèlv́ngnøng rvtnø namaqí kadøwa ngà svng leqkv́mshà ni. Vpè yv́ng gø namaq svng ngàí ègo bǿìe mèlv́nnøng ni. Namaq svng golv́m pè nø namaqí nàlǿmnøng pè Moshi mv̀ng íe. Moshi nø ngà dang tvnùò nø vrū yà ngà rvtnø namaq Moshi svng èkv́mnøng ni nø ngà svng gø kv́mrà we íe. Inìgø angí vrū yà ngà lòng svng namaq mèkv́mnøng we í nø ngà kàrì svng namaq kadøwa leqkv́mnøng ni a lòe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzv̀r ong laq tuq daq.